สวัสดีครับ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ a laˇ. Ngaˬ hui hkawꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui aˉ pawˇ diˇ hk'aˆ saˍ laꞈ lawˇ sha yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ g'a kaˇ ha lehˬ piˇ laˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha pon kanˉ te laˬ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve k'oˆ mehˍ le. Leuˉ ve k'o kaꞈ yehˬ k'a taˍ la ve saˍ laꞈ yawˇ huiˉ ma teˇ ca 28 hk'awꞈ biˇ ve k'oˆ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi. Chi teˇ pawˆ saˍ laꞈ laiˉ laiˉ hk'aˆ lo chehˇ taˍ ve laˬ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Bon lawˬ la kuiˬ le. Chi teˇ pawˆ bon lawˬ kuiˬ lo le ngaˬ kanˉ laiˉ laiˉ kaꞈ htawˇ e ve htaꞈ pa taw bon lawˬ hpehˇ teˇ yanˇ gaˬ la ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ cawˇ e ve htaꞈ pa taw awˬ ha bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ceh g'a htawˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Saˍ laꞈ teˇ ca htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Bon lawˬ ve yehˬ k'a k'oˆ kaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ leh awˬ caˇ laꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a gaꞈ mi la ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ teˇ ca htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui aˉ pawˇ diˇ hk'aˆ k'awꞈ ngaˬ hui hoꞈ maˍ deuˬ leh paˉ puˍ shiˉ le baˆ mehˍ mehˆ hto awˬ kaˬ lo chehˇ ve teˇ hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hoꞈ maˍ deuˬ htaꞈ ngaˬ chehˇ a ve teˇ hk'aˆ htaꞈ kaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ ve yoˬ le awˬ viˉ awˬ nyi. Yaꞈ nyi kehˉ chaw laˬ taˍ ve htaꞈ le saˍ laꞈ teˇ ca htawˇ le vaꞈ hk'a dehꞈ dawˆ leh teˇ ca te taw piˇ ve mehˍ le. A lo lo yaꞈ nyi awˬ chiˇ te a ve mehˍ jaˇ lawˬ mehˍ le. Yaꞈ mvuhˇ sehˉ kaꞈ cawˬ k'o awˬ chiˇ caˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o aˉ hpeꞈ teˍ le laˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ceꞈ jaˇ ve aˉ hpeꞈ teˍ teˇ maˬ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ceꞈ ve aˉ hpeꞈ maˇ cawˬ k'o le awˬ chiˇ awˬ g'a caˇ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh ve le. Aˉ hpeꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ yoˬ mehˍ Laˇ huˍ ve. Teˇ pawˆ lehˬ bon lawˬ hpehˇ-oˬ leh teˇ geh awˬ caˇ tuˬ awˬ chiˇ awˬ gu te leh caˇ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ ha tehˬ ve htaꞈ g'a ga nyi laˇ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui a ca leh bon htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ ha teˇ geh dawꞈ aˉ taˍ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ ma ma k'awꞈ naꞈ piˇ mehˍ le. กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe hk'a leh te laˇ sheˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ